Hello everyone, I hope you're all doing good and great. Welcome back to Brothers Is and also to this new video. This is Song Nathing. Today we are going to make very interesting video which I hope you will want to watch till the end. Because students from Saint Joseph along with the teachers from Ukhrul district came here at Maram to go and check out one place which we call or which is known as Hanging Village of Senapati District, Manipur. It is going to be interesting. The place is known for its natural beauty. So let's go and check it out. Consider to comment down below your thoughts and share your ideas so that I will also able to, you know, learn from your ideas in the days to come and improve the channel. Please do hit the button subscribe if you haven't subscribed yet. Hit to and consider hitting the bell icon to get all the updates on my channel. So thank you everyone so much for all supporting, for being there always for me and for the channel. So without any further ado, now let us move out and go and meet them and move out for Yangkhullen, one of the most beautiful place here in Senapati district, Manipur. So let us go. President na hiling hiling laka pura ready na bamda ni. Saint Joseph bashi wui bus ne ya. Hiling room is ne Saint Joseph Ukhrul study tour to Yangkhullen. Eh, yakle, yakle ashi shi le da. Ishi prayer cell leader la zat le. Eh. Ashi ishi machu pai da zat. Sir, say hi. Yeah. How are you from? I'm from good. Ana, ana thana da le ni je Saint Joseph wui sir ya. Hey. Oh, lupam sir le je. Ina Maram bashi. Oh, khalangbing. Khalangbing, extra bing ni le chang eh. Yang lalu. Ishi wui Vareli khangnai pa. Hey everyone. Pisar hai to ila pingai nakkai na on ti je. Pisar, pisar hai. Yangkhullen mavāshungra ki shi to. Azu mavāshungra ji moin le hai ishi wui. Ila shi ka pi kui hui ke. Rang sam ngarok to le ko, rest sang ngarok to le. Hina chatak le ni je. Zimik, zimik da. Isha mavāshungrang ka zimik zangki. Chui, journey ji explain sālu chu. Hello. It was bumpy. And? And it was good. We couldn't see the sky clearly because of the smoke. But Smoke or dust? Smoke dust. Plus dust. Ah, okay. I'm a YouTube name. Ya, YouTube wuivang khuika mazat ngasaklu jing ba la. I don't see happy man or upload channels. Kazingramna yangka khi lam themno. Kadiu diu thai phok ai re. Ilila thomra, an thumna khai je. Hala kubi de hui re. Aja, isila kui, isila phungui jang ja phana de ya. Ishi bus li kakhani khai khai ni hi. Hi khanu hina kakhana hina Maram bashi. TKLM bashi ni hina. Hiva hina tour kazatting ni. Ashi bus inglong nai da, ishina khanuli tongmi je. Wait, kidiao lei khavai da. Ya. Chok le. Gooseberry ka, raspberry ka, naspberry ka, cherry berry ka le. Chi hi phashai pamda le ishi ba chi. Google li phala. Oh. Honda shimna le ve. Chini shimda khamda. Shimdre, shimdre chi. Kon pro se. Childhood memories. Cling, cling. Hello, ladies and gentlemen. We are here on the way to Yangkhullen and our bus got some problem, so we are stopping here so that mechanic from here could check and go through the vehicle and make it. So we are just roaming around. See, this is Peren Road, and this will be connected to Nagaland, if I am not wrong. But most of the roads, the parts are already finished constructing, so it is going to be amazing. Ukhrul bashi, Saint Joseph bashi, mei thāda zatlei ko. Saint Joseph wui katamnaobing, subscribe sāserlu nashiwui. Chinaongarā zatlei ko hili. Oh, bos, amit mi yang garar se. Ishi gari semzatda lei hili. Ning eina ot pamphungda lei cha shang nyo. Iwui mingna Rishin Khangsu, aruiruina Tangkhul Katamnao Long President san. Aja trip zatda lei hi, Saint Joseph basi kathāda contact sālaga kathāda pao phākhuilaga rākatā to aja hi. Arui ashili thangna da dei, Sir Lim thei, ala ishi TKLM wui alumni akhane, chieina ana ili contact sāra chieina. Ta ishi alumni khararnaobingli theilaga kathā ningli, athumli theilaga khalum ringphā katamra zangkhalei. Thāda ishi senior bingli theilaga ringphānai, thāda ithum relation build up sāsa ringphānai. Naoda hikathā atam thāda rāluikhavai, kathāda sāngai to, thāda mathāmeida build up sāpaikhavai relation ya. Mai, thāda hikathā program, opportunity samphangmikhavai, thāda mathāda program chi plan sālaga thāda mathāda. Aja hi trip zatda khaleiwui matangli la teo hāngmihaolu se, kali vāki kaji to ishi. Arui ishina vāki kaji hi Yangkhulenli kasā da ishi. Arui Saint Joseph Ukhrul, Ukhrul Saint Joseph College History first semester vashi ashi research zatli. Oh. Cho, ningshinaire. Cho. Silik pambingna ngachonmi lei ishi gari kasem. Saint Joseph History Department wui hili dukan sāda lei jin. Oi, khi mayor jing lei. Ayur bai lei ya table lo kajin rāda lei na sha. Guys, long awaited moment finally arrived, and now it is 8 past 5, so we have finally reached Yangkhulen. Now we gonna climb up a little bit. We gonna trek. Hi. Zatkam mansei, laga yangmansei, view thāla jithei mamanke. Hiwui kākhavai stairway eina yangkatā, theikatā view ne. Ara chili bus, ishiwui gari chi chili kākhamhaira ya. Ara hi apheina trek sāda lei. Wa la zatlei. Chi, hi kamanra atung hiya. Chieina view matheitharar ni le. Kāyangkhavai sāse. Grapher bing chi hili leisaire. Saint Joseph basi hili chat lei hi, yong chat lei. Hili. Oh, whose phone is this? Arui photo session akha kupaire. Apam hi yangkāmamānlaga, view atung eina la view la kāyangsa. Sina. Hiwui yangda chi shimtam theida to, ara ju chi. Oh, ashiwui hin yangda thei te. Hiwuili view chang yangsa. Atung. He, ping hi view ungsan ungsan yangda lei chi. Chi da lei chi. This is the hanging village of Senapati district, Manipur. Aiya. Oh. Chi kapamara nao hila. Akha va akha dei. Earthquake nao thākha pangda rani, shim kathang da rao shit. Te, ya, hi yangda laga hi theida da khaleina ru hi ara. Azingwui chi highway ishi zatkharā chi de. Ina atungla kāyangmānsa. Cho. Yangkhulen ka shmai. Yangkhulenwui phao, Yangkhulenwui phao la kaya apam chili zatda khaleina chi. Ina o camera ni napcha chon leilaga. Ngalung eina mathālāk eina sākaida khalei chi. Oh, sai. Ara atung kāyango. Oh, safety pin rāzang. Sa hai. Yu chip anung khun khangai la sai, manai da, pangai da. Wow. Ooh. Aram yangsa, aram thanat lei. Ishi thakmeida rāshi ram thang. Ishi khahui na rāshung khai no. Hiwui view hi acha. Hili san da thakmeida rān jan. Mathālāk eina theida kina ishi. Hui hai no chi. View khamathā chara imang. Masoi ta. Chira le. Kaung sa. Chira kaung. Flash tong sa pai sa phara wa. Ya? Ini flash aja ni. Kui yangsa, view yanghaosa. Yangkhulen view. Yangkhulen view la izang shon len ko yo. Wow! Kui ning le. Yangkhulen ne. Yangkhulen property ya. Hili rāpam mau is le re bai. Di from ke. Masoi mla. Apam mathānat lei eh. Khahui da kashung zimik leilaga kani hi ja aso cham lei mathālāk eina theira ishi ya. Yangkhui ngai chi. Mang na sara ka sa shi da. Hiwui atunglila, chilila ka. Can you hear the nightingale singing? This is Yangkhulen, the hanging village of Senapati District, Manipur. And this place is known for its scenic and natural beauty. This side also. Let's climb up and climb up more and see. Athum kei chi vāvā sir khai khalam thei thura. Hi atung hi leo zatkalaga kāyangsa. Chi atung eina, I think we can get more better view from up there, if I am not wrong. So let's go and see. Aram kathā hi, hithāda ngalung kahak shunsang kahai hi tarākha lei. Hi khareli vlog lila ina kateokha matuihaira. Hili wuilong khavā atamli ya. Chieina khiwui vang eina thāda shunsang khala da khangahānli, khareli ava yuithotli, rai vālaga, yuilaga hankhaung atam tharanli, chiwui khutam sāda, rai khayui khutam sāda ungshunsang ngi chi ngalung kui chiya. Chieina, khami ngalā khuiunglaga shakazā atamli, chithā chilila ngalung chi chithāda ungshunsang ngi chi ko. Papi. Ya, wei. Ti, ti. Ya, ya, mai. Chotale. Kāyangsa. Lila yangda kathei, mathālāk eina theida lei. Horna va machi thura. Leichui teola zatleilaga tangmang haida ya, ishi mibing chara chili. Zatngarokda lei chi. Sambuirok. Sambuirok khongda lei chi. Atam rāhaida hara ning mayunglāk eina khongda lei kho chi. Ara chi, chilila view point akha leilei ya. Really looks amazing, and it is worth visiting these places. Really, really good and a little bit different from other villages, which is why this place becomes a tourist spot. And yeah, it's worth visiting. Hi, ishi TKLM wui members bing nei hi. Hibing hina kachui rāda khaleina hi. Ishiwui secretary nei. Prayer cell haida na lei ya. Taka. Oh, executive. Oh, our members ni, member ni. Okay, our brother is from EU. Committee. Ex, no, former president, right? Yes. Yes, he came to guide us today. We really appreciate your service. Thank you so much. Ishi TKLM wui prayer cell ana singda khaleina ya. Sorin John hoi ye. Oh, ya khu am thei thura ko. Kachai. Kachai. Oh, Champra khu. Okay. Ana mathālāk eina singmida lei, ishi lumlāk eina pamlei kho chi. Alumni bing. Thei ishi apam hi thāda yangvā mamānlaga, nathumlila view chi chithei mamānlaga ara chi tangmang phok haira hi. Thāda cultural kharewui history literature aspect sākapai hi yangmamva shishim eina aruila sāda sāsārai lei ya ishiwui ya. Hello from Yangkhulen. Subscribe our channel. Woo! Singkhui lei ye. Akhana cameraman, akhana lighting sāmida lei. Hili pose sāzatda lei. Hello. Hey girl. Wow. Come on, ji. Wait. Cho, hevak la kap lei kho. Huya huya de ishi hui kha. Thāda hotngarokda lei, upa, uchinna jine de. Ooh. Guys, we are going back now. We will move back to Maram. We have had a great time and it was worth it. It was amazing. Now it is completely dark. I cannot see anymore. Oh, ho, ho. That's a low only, eh? Back here at a station, the bus stop. We will now get ready and try to go back. Ishi mi ungpaisāla? Mi check sālu. Sāsāle? Tarā kapkhuila? Ishiwui Ukhrul to Tushar ba ishiwui bus. Ni chi hin zatda lei. Kala ringphā yang? Maringphālei wo. Khamar da kapkhuila? Chilākna ya. Cho. Kharan sak zangle. Kadak lei dam chot lei. Khi khu leina? Ha, Nongman. Oh, asna lingruina da lei da ishi arui sowung je. Sowung ya zam kamla. Chieina iva, ya, ashi ga da Tusharnao ga da yangda lei da, laga bus la Tusharwui sāmo. Chieina. Okay. Oh, silapam lei mo yam thei da. Mai thas ni ja zuk nao ba. Cho, ungkhavai saur kho da. Shihaikhavai ngaran, yaoshi eina pheomihairala. Pheoralo, ashina, shina pheohairala. Sāri ther.